Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة، وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته في السر والعلن، وفي الاجتماع والانفراد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن العام الهجري بكامله في جميع ساعاته وأيامه وأسابيعه وشهوره قد مضى من عمرنا، ولن يعود بعده أبدا. يسر المرء ما ذهب الليالي وكان ذهابهن له ذهابا. لنا وقفات مع ما مضى من العام وما نستقبله من العام الجديد. الوقفة الأولى، يجب على كل مسلم أن يقف مع نفسه ويسألها عن ماذا قدمت لغد في العام المنصرم الماضي. ماذا عسى أن يجيب نفسه؟ وماذا قدم من الأعمال الصالحة لينال رضا الله وليدخل الجنة وينجو من النار؟ فإن كان قدم الخيرات والطاعات فليستمر وليستبشر، وإن كان بالعكس فليتب إلى الله سبحانه وتعالى وليستغفر وليفتح صفحة جديدة يسجل فيها الأعمال الصالحة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, laaɓi, hanndi e yetteede, jarnee, mantee, weltanee. Sabu neemaaji ɗi o neemini en e moƴƴereeji ko o moƴƴi e meeɗen. Tagugol en, itta en ka en wonaano hay huunde, waɗa en huunde. Waɗa en e tagoore makko nde o ɓuri teddinde, nde o ɓuri mawninde fii muuɗum, o hittina fii muuɗum, o halfina ko o tagiri kon, tagoore nden kon fow fii mum. O waɗi e ɓiɓɓe Aadama, ko ɓiɓɓe Aadama halfinaa ko ɓuri hittude kon, ko tagoore nden fow tagiraa fii mum kon, ɗum ko diina kan e wuurɗintingol Alla ngol subhaanahu wa ta'aala. O moƴƴi e meeɗen, o waɗi en julɓe, o waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. O moƴƴori e meeɗen neemaaji heewuɗi, en waawataa limugol, annda no ɗi fotata non. Moƴƴere non ko moƴƴere haanaa yoɓireede e jarnugol moƴƴiiɗo on, weltanoo mo, annditana mo moƴƴereeji ko o moƴƴori e on tigi kon. En yetti Alla foti, en jarnii mo, yettorii mo yo jaɓan en ko wonɗen mo e rewde kon, ko wonɗen mo e yettude kon, ko wonɗen mo e jarnude kon. Yo yaafo en faljereeji ko wonɗen e waɗde kon e raɓɓinɗinnaare ko wonduɗen kon. Hiɗen torii mo yo juul e Nelaaɗo meeɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, on mo o neli e meeɗen sabu yurmeende, neliraaɗo fii peewal, fii ɓuttu, fii yurmeende, fii heɓugol moƴƴereeji aduna e laakara. Alaa woo ka goɗɗo waawi rewde ɓorde Nelaaɗo nulaa, alaa ka goɗɗo waawi rewde o heɓa moƴƴereeji aduna e laakara ɗin, si wonaa hara o wattirii ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o woni nananoowo Nelaaɗo, jaɓanoowo mo, ɗoftotooɗo mo. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo ko Alla neli ɗum, o neliri mo ko goonga. Hiɗen seedoo wonde o yottinno ko o nelaa kon, o yottini ɗum ɓe o nelaa e mum ɓen, no o neliraa non kadi. O ɗuytaali hay huunde, o suuɗaali, o janfaaki. O waɗi ko hoolaaɗo, hoolaaɗo janfataako. Ko o moƴƴo, ko o yurmeteeɗo. En torike Alla, yo Alla juulu e makko, yo Alla juulu e sahaabaaɓe makko yeeyinooɓe fuɗɗu muuɗum e teddungal muuɗum e neweendeeji muuɗum. Fii ɓantugol ka diina, yanganii ka diina haa woɓɓe lutti e muuɗum. Yo Alla juulu e ɓe, yo Alla juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon ka diina, watti batteeji maɓɓe ɗin, rewi Alla no ɓe rewirnoo Alla non. Alla taw hara ko e ɓen tawaɗen. Allahumma amiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo wasiyoo hoore an, onon kadi mi bakora on ɗon, yo en hulu Alla toowuɗo oo. Ko ɗum Alla yamiri en, ko ɗum o wasiyii ardiiɓe ɓen, o wasiyii en enen kadi, o yamiri ɗum kadi sakkitotooɓe ɓen. Hulen Alla, hulugol Alla ngol, ko ɗaɓɓutugol ko welata Alla kon waɗa, hay si hawraali e ko weli wonki on tigi kon, maa hawraali e ko weli bolondaa on tigi kon, maa ɓeynguure makko nden. On tigi etoo kadi, haa annda woɗaaji Alla ɗin, ko Alla toŋani en kon, o etoo, o gerda e wonki makko kin, haa o wawtooki, hara o memaali, o woɗɗitoo ɗin, hara o rewiraali Alla, si wonaa no Alla yiɗiri non, no o yaminiri non, no o tindiniri Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam non, no Nelaaɗo hollirno sahaabaaɓe mum ɓen, ɓen non kadi holli heedinooɓe ɗon ɓen haa ɗum hewti e meeɗen. O tawa on tigi moƴƴinan hoore mum noone no rewira Alla, ɓay kanko ɗum no wela mo, maa no wela oo ɗaa, maa no wela oo too, maa ko ɗum o fini o tawi, maa ko ɗum o woowi, maa ko ɗon intérêt on woni. Wonaa non Alla rewirtee. Mo rewiri non Alla, haray o alaa njoɓdi. O waɗi ɗiɗo, haray o jeyaama e hulɓe Alla ɓen. Hulen Alla. Annden njooɓaari laakara ndin fii heɓoygol aljanna on, daɗa yiite ngen, heɓa teddungal luttoowal, heɓa ɓuttu luttoowo, ko yooɓagol kulol Alla. Ko yooɓagol dewal laaɓungal ngal Alla yiɗi, yarli, o jaɓi. Ɗum non, en fof hawten hulen Alla e cenɗe ɗen fof, wota en suɓu, huliren Alla senngo goo, woya senngo accen ɗon. Ko en hulu Alla ka wootindingol mo ka tawhiidi hakkunde men e makko, ko woni hakkunde men e makko kon, jonniten mo geɓal makko ngal haa timma. Huliren mo ngon senngo ɗon. Hulen mo e hakkundeeji men ɗin, haqqeeji wonɗi hakkundeeji men ɗin, hara hay gooto ñaamaali haqqee oya, hay gooto tooñaali oya, hay gooto feggaaki e oya. Hay si a waawa on tigi, hay si a hunnani mo, kono sabu kulol Alla ngol, yo ɗum ɗon haɗe a tooñugol, yo ɗum haɗe a bonnugol haqqeeji. Hulen Alla ka gollondire meeɗen, hulen Alla ka jikkuuji meeɗen. Annden, Alla waɗii luutondirgol jemma on e ñalorma on ko maande, ko waaju, ko ko haana taskeede, ndartee, moƴƴi. Ɗum wonaa nii tun woni e waɗirde. Luutondirgol jemma on e ñalorma, tawa ko e ñalorma wonɗaa nde wootere tun, tawa niɓɓitiino. Wonaa ɗon kadi haa seeɗa, tawa kadi hentoynoke. Wonaa an woni e waɗde ɗum, wonaa ɗimmo maa on, wonaa oo continent ɗoo, wonaa oo usine ɗaa, wonaa oo État too. Kono ɗum no woodi ko firi. اختلاف الليل والنهار ومضي الشهر والأعوام يدنينا من القبور ويبعدنا من الدور والقصور. Ko luutondirgol jemma e ñalorma, lewru fuɗɗoo, ndu yaara seeɗa seeɗa haa ndu lanna. Hitaande fuɗɗoo, yahoya haa tawa nde lannii. Ɗum ɗoo ɓeyday e ɓattinde kaburuuji men ɗin, ɗum ɓeyday e woɗɗintinde tun ɗii baleeji men e galleeji meɗen e danɗe meɗen e épongeji men ɗaatuɗi e conci men labaaɗi. Ñande woo ñande, finu nde weeti, haray neɗɗo on ɓeydii woɗɗitaade ko foti kon, o ɓeydii ɓattaade qabru makko ngun. يسر المرء ما ذهب الليالي وكان ذهابهن له ذهابا. Wonde neɗɗo no weltora ko balɗe ɗen woni e yahude kon, hara himo hawji si huunde taƴiraama yontere, maa jonte ɗiɗi, maa lewru, tawa ko moƴƴere on tigi fodaa, hara himo hawji yo ɗon, yo ɗee ɗoo balɗe hakkunde ɗoo, yo ɗe feƴƴu heña. Si kanko joginoo compteur on, o ñoƴƴano bouton ɗon, kisan ɗon hewta. Tawa woɓɓe goo kañum faalaaka yo ɗon hewtu, Kono kanko hara mo faalaa yo hewtu, fii yo henndo moƴƴere nden. Wonde hara neɗɗo no weltori ko ɗee balɗe woni e yahude feƴƴa kon. Anndaa ko ɗe woni e yahude feƴƴa ɗon kon, ko kanko tigi woni e yahude ɗon. Ko kanko woni e lannirde seeɗa seeɗa. Ko kanko woni e lannirde seeɗa seeɗa. Haray hiɗen haani wattande kondo hitaande timmunde feƴƴi e hitaande julɓe ɓen. Julɓe ɓen, taariika mun on ko fuɗɗi ko fergol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓaŋo Makka, seenoo Madiina. Ka o seeninoo ɗon, yaltugol mo ɗon Makka, ɗon woni fuɗɗoode taariika julɓe ɓen. Ɓen na a taariikul hijri, taariika fergu Nelaaɗo. Hari taariika on, ko ƴetti ko jibineede Iisa alayhi salaam, wonande kretiyeenɓe ɓen. Farisiyankooɓe ɓen no jogii taariika muuɗum. Indiyen ɓen no joginoo taariika muuɗum. Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo o lontike, o inni moodi julɓe ɓen, ɓe fotaa wonde iwtirɓe ɓaawo ɗum. Kamɓe ko ko yimɓe ɓen waɗi kon tun, ko kamɓe ɗon ɓe tokkotoo. Ko ko yimɓe moƴƴinani hoore mun, ko ɗum kamɓe ɓe gollitirta, moodi kamɓe kadi yo ɓe moƴƴinan hoore maɓɓe, taariika maɓɓe on, fii no anndiree oo ɗoo heɓi duuɓi haa sabakaari, o heɓi lebbi haa sabakaari, o heɓi ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. O ndaari, o tawi événement alaa waɗɗo, alaa huunde mawnde wannde hewti fergol Nelaaɗo, ɓaŋagol Makka, seenoo Madiina. حدث ليس كالأحداث، تاريخ ليس كبقية التواريخ. Ko huunde waɗunde, kono nde nanndaa e piiji waɗɗi ɗin fow. Fow no wi'ee waɗii koy, kono ko waɗi kon no ɓurda. Ko taariik, kono nanndaa e taariikaaji luttuɗi. لماذا؟ لأنه نقطة تحول. تغيرت الموازين بسببه، وتحولت الأحوال من ذل وضعف وهوان إلى عز وشرف ونصرة وإخاء وبناء مجتمع قوي الأركان ودولة عادلة رشيدة. O ndaari, o tawi fergol Nelaaɗo ɓaŋo Makka, seenoo Madiina, ko ɗon woni keerol ngol, ko ɗon alhaaliiji ɗin serti hakkunde gaɗa e gaani. Ko ɗon changement moɗanaaɗo waɗi, waɗani julɓe ɓen mo tawi hari sifa mum waɗaali. Ɓe iwti wonugol waawaaɓe, lo'uɓe, laamaaɓe, fewjeteeɓe e hoore muuɗum, ittinteeɓe, piyeteeɓe, raɗeteeɓe, yaltinee, soketeeɓe, letteteeɓe, aybinteeɓe, yenneteeɓe, suuɗotooɓe. Tawi ko non ɓe wuurirnoo on tumaati. Ngurndan muusuɗan, ngurndan mettuɗan, ngurndan wonduɗan e sunu e tampere e ɓitteende. Banu Aadama no yiɗi teddungal, no yiɗi ndimankaaku muuɗum, no yiɗi ɓuttu hara tooñaaka, woña hibba. Ittiniree ɗum ni, lettiree ɗum ni, tooñiree ɗum, aggee piiji e hoore muuɗum tawa wi'a waɗa. Neɗɗo yiɗaa ɗum. Kono tawi ko ɗum ɓe wuuri. Ɓe wuuri e ley heeferɓe tooñooɓe. Yimɓe bonɓe. Yimɓe ɓe nunɗaa. Ɓe hulataa Alla. Ɓe anndaa Alla. Ɓe anndaa sariya. Ɓe anndaa haqqe neɗɗo. Yimɓe waaɓe wa kulle buruure. فساموهم سوء العذاب. Kala lepte, e kala tampere, e kala soñña, e kala lorra, e kala hoyeende, e jaaseende, alaa ko ɓe waɗaali. Kono ɓaawo fergu ngu, ɓay ɓe lumbii ngol caangol ɗon, wi'eteengol hijira, ɓe iwii Makka, ɓe arii Madiina, muraandu wayliti few. دوام الحال من المحال. Huunde wonugol tawa nde waylataako. Tawa ko ko tagaa, waylataako, luttay ka woni ɗon, ɗum gasataa. Waawaa wonde. Wonay haa ñannde goo iwa. Firawna en yahunu haa, Firawna yahunu haa wi'i, "أنا ربكم الأعلى." Ko min woni Alla mon ɓurɗo toowude on, awa si on mari Alla ko problème an alaa. Kono ko min woni ɓurɗo on ɗon on. Yaha o wi'i, "ما علمت لكم من إله غيري." Mi anndanaa on Allaajo goɗɗo ko sinaa. Lakin akhiran, kono ka sakkitode, sakkitoo non no woni. Kanko e koneeli makko ɗin fof, e ministreɓe makko fof, e députéɓe makko fof, e conseillerɓe makko fof, ko nde wootere ɓe lanni e lahasa gooto. Naam, ko luttata fof ko laamu Alla. Alla gooto pet woni luttoowo. Laamu makko ngun tun woni ko luttata. Ko lutti kon fof yaha e fuɗɗorto lo'ugol, yaha e heɓa doole, wontoya kadi ko lo'i, wontoya alaa. Nde ɓay ɓe hewti Madiina, Alla okki ɓe doole. Alla okki ɓe feere. Alla okki ɓe laamu. Alla okki ɓe teddungal. Alla okki ɓe polgal. Alla okki ɓe pottal. Alla okki ɓe nanondiral. Alla okki ɓe yurmondiral. Ɓe waɗi état maɓɓe on. Ɓe waɗi laamateeri maɓɓe ndin. Ɓe heɓi doole. Laamateeri wondundi e nunɗal, wondundi e peewal, tawa fof ko heƴay nder ton. Lo'uɗo wo, jon doole wo, fof ko heƴay nder ton. Julɗo e mo wonaa julɗo, ɓaleejo e daneejo, fof tawi no waawi tummbaade e nder, wonde e ley waato ndin laamateeri ɗon. Hay ayɓe Lislaam ɓen no qirritii wonde gila Nelaaɗo seenii Madiina, o sinci état makko on, haa ko Alii lanni gayni khilaafa makko on, o maayi, nden tummbere ɗon, ɓiɓɓe Aadama ɓen heɓaali ɓuttu, heɓaali yurmondiral, heɓaali teddungal, wa nden tummbere ɗon. Allah wayliti sabu fergol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓaŋagol Makka seeno Madiina. Allah wayliti piiji ɗin fof, wonani julɓe ɓen, ittani ɓe ko meddaynoo ɓe kon, waɗani ɓe ko welata ɓe kon. welata ɓe kon. Omar radiyallahu ta'ala anhu, e seeɓugol gite makko e faamugol makko piiji ɗin, o tawi sifa ɗum ɗoo, sifa ɗum ɗoo waɗaali. O wi'i ɗoo, yo taariika julɓe yo fuɗɗo ɗoo. Sinci ɗon, ɗum woni ñande go'o jombente. Ɗum woni awwalu yawmin min taariikhi al-muslimiin, min at-taariikhi al-hijri, awwalu yawmin min al-muharram. E jombente go'o. Ko ɗum julɓe ɓen haani referaade. Ko ɗum julɓe ɓen haani e tokkude taariika mum on fof. Ella alaa e ɓe bakkindiri. Ɓen na no feppondiri e taariika kaari en. No feppondiri e taariika ɓee ɗoo. No feppondiri e taariika ɓee ɗoo. Kono yo taw hara lasli on ko ɗum ɗoo haanaa wi'eede ko ɗum ɗoo woni taariika on tigi, o waɗi ɗum ɗoo wonaa ko hottaa, ko lewru ndun, si ndu fuɗi, ndu ari, ndu yi'ete, si ndu lanni, anndoto ndu lanni. Amma oya taariika, ko taariika limoore. Idan, no haani ka ndee hitaande lanni ɗoo, ndee hitaande fuɗɗii, hitaande heyre nde, nde heɓii hannde balɗe jeego. No haani ka neɗɗo on, o daroo, kanko e wonkii makko kin taho, ɓe yewtida. Hii, hitaande mun tati feƴƴi, lebbi 12. No yaha telen balɗe teemedde e capanɗe jeego e nay maa jowi. Ɗum ɗoo fof feƴƴi e ngurndan on tigi ɗan. Wonkii ko honɗum golluɗaa e nder ndee hitaande feƴƴinde ɗoo nde fof mayre? Ko honɗum waɗuɗaa fii ko heɓiraa aljanna, fii ko daɗiraa yiite, fii ko heɓiraa wela e Alla? Taw si Alla weltanike ma e golle maa ko golluɗaa ndee hitaande feƴƴinde ɗoo kon fof? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Taw si a waɗaali bakkaatu mo tawata Alla tikkaniima on, o winndi ko a naatooɓe yiite. Taw si, yo ɗi revise, yo ndartu. So o yurnitike, o ndaari ɓay neɗɗo on, no woodi goɗɗi goo hara o yejjitataa ɗi, mo anndi ɗi goy. No woodi goɗɗi goo ɗi yimɓe ɓen anndani mo, no woodi goɗɗi goo kanko tun e Alla anndi. Kono so o ndarti tun, o anndi tawi ɗi kitan. Yo ɓe daarude kadi nde wonkii mum kin, o revisa, o ndaara doosiyeeji makko ɗin gila rowani, waɗo haa hikka ka fewndii ɗoo, ko honɗum wonti ko njooɓa, honɗum wonti ko mooɓi ɗoo, fii ko yaada laata ɓay, no annda ka pellet, ka aduna ɗoo luttataake. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Ɗum ko huunde anndaa. Eɗen anndi julaajo on, si tawii ko yo feere makko moƴƴu, si o soodi piiji, o yeeyi, o soodi, o yeeyi, o soodi, o yeeyi, ɓe o jooɗo, o ndaara, o kalkila. Ha, ko ko naati e ko ko yalti, ko honno, ko honɗum ɓuri? Est-ce que no sottude seeɗa, ke bénéfice no heɓaade? So tawii ko perdi, o tawi o marchandise ɗoo, ɗum ɗoo fof, ko o yanki ɗoo kon fof, hitaande fof o heɓaali hay huunde. Hiɗen anndi honno marchandise sottama hannde kadi. Ɗum ɗon ko pratique. Si o tawi mo heɓirde buy ɗon, ka ɓurata heɓaade ɗon, hiɗen anndi ɗon o wakkiloto. Awa hakkunde men e Alla, telen ka laakara ko non foti waw. Wota en teetu ɗum yaha, feƴƴa no feƴƴiri woo. En annda ko honde lajal ngal arata. Ɗum ɗoo, meɗa no haani ndartande ɗum ɗoo moƴƴi. Mo bee yo ndartan hoore muuɗum. Ko ɗum waɗi Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, mo maakayno, "Haasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinuha qabla an tuzanu." O maakay, ndartanee hoore mooɗon golleeji ko golluɗon kon, moƴƴuɗi e bonɗi, hasbo kuune hasbugol. Ndartanee hoore mon golleeji mon ɗin. On ɗi yo jooɗo miijito kanko ɗum on baafal ngal. O kalkilana hoore makko ɗon. Farillaaji ɗi Alla farli e hoore makko ɗen. On no juulugol farillaaji ɗin jowi. Juula ka juulirde. Tawa no wondi e kulol Alla e nder julde nden. Wonkii mum no deeƴi, no tabiti e nder julde nden. Heɓi e hoorugol ngol, heɓi e ittugol zakka ngol, heɓi e sadakaaji ɗin, heɓi e jokkugol enɗan ngol, heɓi e janngol Alqur'aana ngol, e moƴƴereeji ɗin fof ko yamiraa kon, e jikkuuji makko ɗin, e huwwondire makko nden hakkunde makko e yimɓe ɓen. Yo ndaar ɗum ɗoo fof, o kalkila ɗum ɗon, o ndaara kadi bakkaatuuji ko woni e waɗde kon, horde e fenugol ngol, haa e ño'ugol yimɓe ɓen, haa e waddindirgol ɓe, haa e tooñugol ɓe, haa e ñaamugol haqqeeji maɓɓe, haa e ñaameeji, haa e mettere fii, e bonde jikku, wonɗo hakkunde makko e ɓeynguure makko nden, haa hakkunde makko e kawtal makko ngal, haa hakkunde makko e julɓe ɓen, haa hakkunde makko e wonɓe ɓen fof, woni julɓe ɓe, woni ɓe wonaa julɓe. Yo ndaar ɗum ɗoo fof, o tese tesel mo kun fee, o wallina kun ka kun haani wallinede ɗon, o ndaara. So tawii moƴƴi ɗin no ɗuuɗi, yo yettu Alla, yo tamo ɗon, jogitoo ɗon, o duumoo ɗon. So tawii ko aksi muuɗum, yo relan. O waɗii mayde, wonaa ko riggotoo. Mi torike Alla, yo Alla moƴƴin alhaaliiji men ɗin fof majji. Alla waɗu ndee hitaande feƴƴunde ɗoo, yo taw hara en heɓɓinii nde tew dewal Alla, golleeji moƴƴi ɗi Alla yiɗi, o yarlini, o jaɓi kadi. Bakkaatuuji ko waɗɗen e mun kon, yo taw hara Alla yaafike, yo yaafo, o yarloo en. Yo waɗan hitaande aroore ɗoo nden, hitaande waɗaande barki, hitaande wondunde e neweende, wondunde e ɓuttu, wondunde e teddungal, wondunde e no bee hettugol haqqeeji muuɗum, wondunde e dewal Alla. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرهم واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. يجب علينا أن نستقبل هذا العام استقبال المستعد، وأن نملأ أيامه وشهوره من الأعمال الصالحة، وأن لا نتوقع أن نعيش بعده أبدا. إذا عشنا على هذا النمط وعلى هذا المنوال سنلقى الله وهو عنا راض. نسأل الله أن نلقى الله وهو راض عنا. E yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode, e ka hakkunde, e ka timmoode. Ko kanko haani yetteede, kanko haani jarneede. Yo o juulu e nelaaɗo makko on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo yurmeende. Yo o juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, e kala moƴƴuɓe jokkuɓe ko ɓe jokkunoo kon ka diina. Allah taw hara ko e moƴƴuɓe ɓen, jaɓanaaɓe ɓen, hara ko ɓen jeyaɗen e muuɗum. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no wi'irɗen non, hitaande nden feƴƴii, hitaande ko fuɗɗike. Nde fuɗɗorii ɗee balɗe ɗoo, en tori Allah yo Allah waɗan en hitaande, hitaande waɗaande barke. Yo adduku en rewugol mo e mayre, hara ko dewal haanungal ngal o jaɓana en kadi. E ndee hitaande ɗoo, e nduu lewru ɗoo, nduu ɗoo ko ndu wi'etee e haala Arab ko Shahrullahil Muharram. Al Muharram. Lewru Allah harminaandu, maa lewru Allah horminaandu. Tabitii e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, wonde o maaki kama fi sahih Muslim, أنه قال صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. O maaki, ko ɓuri moƴƴude e korka kan, kala korka. Ko ɓuri moƴƴude e korka kan, mi ma'ana korka ɓureteeka yoɓeede baraaji mawnuɗi. Si suumayee feƴƴii, ko korka hooraaka e nder ndu lewru ɗoo. Ko hoorugol e nder lewru joom bente. So wonaa suumayee, alaa lewru ndu hoorata e muuɗum heɓa baraaji, wa ko heɓata kon e joom bente si a hoori. Wonaa raajibi, wonaa saɓɓoto suumayee, wonaa donki. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Afdalu siyami, ko ɓuri moƴƴude e korka, ba'da Ramadan, suumayee feƴƴii, sabu an suumayee kan ko farilla, wonaa jeyeede. Si suumayee feƴƴii, korka naafiilo kan fof, ko ɓuri moƴƴude, ko korka hooraaka kan e lewru joom bente." Yakkateeɓe ni, awa, en anndi hoorugol ndu lewru ɗoo, no moƴƴi ɓuri hoorugol lebbi luttuɗi si wonaa suumayee. Ngam hujju ngan holla. E nder ndu lewru ɗoo kadi, ko ɓuri hittude e hoorugol ngol, ko ñande 10 mayru. Ɗum woni Ashura. Waɗi ثبت في الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة وجد اليهود يصومون عاشوراء فسألهم: "لماذا تصومون هذا اليوم؟" قالوا: "هذا اليوم الذي نجى الله فيه موسى وقومه وأهلك فرعون وقومه، فصامه موسى شكرا لله، ونحن نصومه شكرا لله." فقال صلى الله عليه وسلم: "بأبي هو وأمي، نحن أحق بموسى منكم." فصامه وأمر بصيامه. Tabitii wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo o ferii, o ɓaŋike Makka, o teenike Madiina, o tawno Alyahuuduɓe no ɗon, Banu Nadiir no ɗon, Banu Qaynuqaa no ɗon. Alyahuuduɓe non, ɓe ɓuri tati maa ɓuri nayi. O tawi, on anndi ko ka fuɗɗoode joom bente o yiito. O ari o hewti ɓaddo ñande 10 mayru. Hoyɗo tawi ɓe hoori. Ñande 10, ɓe fof ɓe hoori. O wi'i ɓe, "Ko honno hooranɗon ngal ñallal ɗoo, ñande 10 joom bente?" O wi'i on, "On ndefi on hoorugol." Ɓen hee ngal ñallal ɗoo menen naangal samma kala yammi. Ko waɗi ko e ngal ñallal ɗoo tigi tigi ñande 10 joom bente, Alla dandunoo annabi Muusaa e yimɓe mum ɓen boneeji Fir'awna e jamaa mum. Alla halki nden ñande kadi Fir'awna e koneeli mum. Annabi Muusaa wi'i ɗum ɗoo, ngal ñallal ɗoo, ka ngal hewtiti woo e hitaande nden mi hooray ngal, sabu jarnugol Alla, weltanoo Alla, sabu daɗugol gaño muuɗum, ɗum ko neema koy. Gaño ma ɓurɗo ma doole, lettuɗo ma. كان يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم وسامهم سوء العذاب. Alla tigi ko lette muusuɗe Firawna lettunoo e yimɓe annabi Muusaa ɓen, ko banu Israayiila. Lette ɗen hatti, boobo gorko jibinee, o wallinee yeeso yumma makko e ben makko, o hirsee. Tawi ko kamɓe banu Israayiil, ko kamɓe woni kurkaaɗi ɗin, ko kamɓe mahata cuuɗi ɗin, kamɓe moƴƴinta tarawje ɗen, kamɓe ronotoo dolle ɗen, kamɓe loorta cuuɗi ɗin, kamɓe ittintee, ko kamɓe piiji ɗin fof, boneeji ɗin fof ko hoore maɓɓe kamɓe. Qibtiyankooɓe ɓen, al-Aqbaat, Qibtiyankooɓe ɓen, kamɓe woni patron ɓen, kamɓe woni koohooɓe ɓen, kamɓe ko senngo dow luwaa ɓe wuuri. Goɗɗo wi'ataa ɓe hay huunde. Alla ko muññotooɗo, kono saa yo faalaa yottaade, so yottike muusay yonay kette. Ñande wootere, kadi ɗon alhaaliiji ɗin waylitii few. Koohooɓe wonti jaasuɓe, ɓe maayaali ɓen. Luttuɓe fof ɓe maayi. Koneeli ɗin fof, Firawna e koneeli muuɗum yoolii nden ñande. Annabi Muusaa wi'i ɗum ɗoo ko yoɓirta Allah ɗum ɗoo woo, ka ngal ñallal ɗoo hewti hitaande woo hitaande ko yo hooru ngal. Ɓaawo feƴƴi e makko Alyahuudu ɓen, ɓe jokki ɗon kamɓe kadi, ɓe inni, "Hey, ko tawruɗen Muusaa ko mawɓe men ɓen, enen kadi jokken ɗon." Ɓe wi'i, "Ko ɗum si meɗen hoora ngal ñallal ɗoo." Nelaaɗo maaki, "Hee, Muusaa oo, ko menen ɓuri on mo jeyde. Ko menen ɓuri handude e ñentingol mo, e waɗugol ko o waɗaynoo kon, e weltagol ko o weltii kon, weltagol fii ko o daɗi kon, kanko e yimɓe makko ɓen. Ko menen ɓuri handude ɗungel e onon woni. Ko waɗi no gasa onon ko hawtuɗon ko ƴiiƴan, menen ko men hawti ko finde. Finde, kafugol finde no ɓuri kafugol ƴiiƴan, no ɓuri kafugol enɗan. Ko ɗum waɗi fewndo Lislaam woni, Lislaam on tigi jogii ɓiɓɓe worɓe mum ɓen. Goɗɗo ƴettay kaafa yaha soppa neene gooto muuɗum, wara mo, maa wara ben mum. Inna min ta wara ma haa mi heɓa metteeɗe, mettegol tikkal ngol ma yana ka ɓernde am. Accu min mi waɗa. Anndi jaka, kafgol ka finde no ɓuri kafgol ka ƴiiƴan. Nelaaɗo, o hoori ngal ɲallal ɗon, o yamiri yo ngal hoore. Tawi on tumaati hoorugol ngal ngol wonti farilla. Haa suumayee farla, on tumaati o maaki mo no faalaa yo hooru 10 jombente, mo no anndi, yo accu ɗon. وقد ثبت أيضا أنه صلى الله عليه وسلم قال: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. Ɓay o hoori ngal ɲallal haa yahi, tawi kanko e Yahuuda ɓe fof ɓe kafay ɓe hoora ɲallal gootal, ɲande 10. E aada makko kan, e mbowka makko kan, e finde makko nden, kanko Alyahuudu ɓen o yiɗaa ɓe kafa, ɓe ɲemba, ɓe waɗa piiji huunde wootere tari ka dewal. O yiɗaa nanndinaade e maɓɓe ɗum. O woni, si Allah accii lan ɗoo, marii lan ɗoo, haa ko arata, mi hoora ɲande 9, mi watta kadi ɗoo ɲande 10. Min e maɓɓe ɓen serta. Kamɓe ko 10 tun ɓe hoorta, min mi hoora ɲande 9 woo 10 woo. Kono hitaande nden tawtaama. Tabiti wonde o maaki, wonde ɲande 10 jombente, o maaki hoorgol ngol, أصومه أحتسب أن يغفر الله لي السنة الماضية. O wi'i, miɗo hoorde ɲande 10 jombente. Miɗo tanjini, miɗo jorti nde Allah yaafantoo mi sabu ko mi hoori ɲande 10 jombente kon, bakkaaɗuuji ɗi mi waɗi ɗin fof ndee hitaande feƴƴunde. Maanaa, si Allah jaɓanii ma ko hooruɗaa kon ɲande 10 jombente, Allah yaafanto ma bakkaaɗuuji ɗi waɗuɗaa ɗin fof e hitaande timmunde. Ɓural mawɗo ngal, ngal tawata neɗɗo fotaa e weltindaade e muuɗum. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah o ɓeydu moƴƴaade e meɗen, o waɗa dewal ngal ka ɓerɗe meɗen. No gasa non ko hawta, no gasa wonno ko e daɲen aroore. Haray no moƴƴi hoorugol ɲande 9 e ɲande 10. Mo heɓi feere watti ka ɲande 11, haray no ɓeydi moƴƴude. Si tawii on tigi ronku few, tawi ko ɲallal gootal o waawi, o anndi haray ko ɲande 10 on. Kono ko ɓuri moƴƴude ko 9 e 10 e 11. Heedi ɗon ɲande 9 e ɲande 10. Ko sakkiti ko ɓuri jaasude kon, hoorugol ɲande 10 on tun. Kono etoɗen hara nde ɲande kan en hoore. Wota on tigi waɗa hara ko nde ɲande tun hoorta e ndu lewru ɗoo fow. Lewru ndu Nelaaɗo maaki, hoorgol e mun no moƴƴi, ɓuri hoorgol lebbi ɗi fow si wonaa e suumayee. En torike Allah yo Allah moƴƴinan haalaaji men. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت، ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.